إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Лераме бусалба нах, вайн тӀаьхьарчу хенчохь цхьа лазаме долу хаттар ду вай гӀаттон. И хӀун ду аьлча, вай дехаш болчу махкахь кегийрхой чӀогӀа галдала доладелла, кегийрхой чӀогӀа баккхийчаьрга ладугӀуш дац, кегийрхой чӀогӀа шайгара дика болх, диканиг, хазаниг гайтара агӀо гӀелйина цара бохуш долу хӀума ду вай хьалайбан. Дуьйцуш вай хьалхаболчара, баккхийчара чӀогӀа сагатдеш лазаме хӀума ду и вайна юккъехь. Оцу тӀе а доьгӀна, таханлера вай къамел хир ду, вай тӀаьхье, вай кегийрхой хӀун дича нислур бара техьа. ХӀун хила деза вайгахь, вай хӀун дан деза, вай муха къахьега деза, вай баккха безаш болу ког хӀун бу, вай хӀун гӀулч яккха еза, вай кегийчарах вай дог лозуш далахь, цунах лаьцна оцу декъехь къамел хир ду вай тахана. Лераме бусалба нах, хьекъал долуш волу бусалба стаг, цунна даиман коьрта чохь хила дезаш цхьа хӀума ду, ша къематдийнахь Далла дуьхьал хӀуттур хилар. Ша къематдийнахь Далла дуьхьал хӀоьттича, шега хоттун долу хаттар: «Ахь дуьнен тӀехь хӀун дира? Ахь доьзал дика хьалакхиира, я ахь доьзал тесна битира бала а боцуш?» бохуш долуш долу и хеттарш шега, кхана догӀун долчу къематдийнахь хӀоранна хаа дезаш ду вайна вайга уьш хир дуй. Нагахь санна оцу хаттарна дала вай жоп, нийса дуьззина жоп далахь, юьхь кӀайн долуш Далла дуьхьал доьлху вай. Нагахь санна оцу хаттарна дуьззина дала вай жоп дацахь, юьхь Ӏаьржа долуш Далла дуьхьал доьлху вай, Дала лардойла вай юьхь Ӏаьржа долуш Далла дуьхьал дахарх. Цундела, лераме бусалба нах, элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «إذا مات الإنسان», адам делла хӀокху дуьнен тӀера дӀадаьлча, «انقطع عنه عمله إلا من ثلاثة». Кхо Ӏамал йоцург, ерриг Ӏамал дӀахедаш ю шуна цуьнан. Уьш даьлча, тептар дӀакъовлуш ду шуна кхо Ӏамал йоцург. «إلا من صدقة جارية», цо ша дийна волуш делла долу сагӀа иза доцург, «أو علم ينتفع به», цо ша дийна волуш дӀахьехна долу Ӏилма доцург, «أو ولد صالح يدعو له», цунна тӀаьхьа вуьсуш волу доьзалхо цо витина волу, кӀант валахь, йоӀ елахь, шел тӀаьхьа цо вуьтуш волуш волу доьзалхо цо къа а хьегна, и нисварехь, цо хазнех санна, шен хан, шен ницкъ дӀа а белла, цо тӀаьхьа вуьтуш волу доьзалхо, аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела, лераме бусалба нах, даиман бусалба стеган коьрта чохь, бӀаьргаш юккъехь хила дезаш ду и хьадис, хӀокху дуьнен тӀехь йоккхуш йолчу хан чохь. Ша хӀокху дуьнен тӀехь йоккхуш йолчу хан чохь шен тӀаьхье дика хир яц те бохуш, сагатдеш хила везаш ву вайх хӀора а, хӀунда аьлча вай делча, вай тептар дӀа а ца къовлуш, вай тептар тӀехь кхана догӀун долчу къематдийнахь диканийн Ӏамалш сов юьйлуш лаьтташ долчех ду иза. Цундела, лераме бусалба нах, оцу тӀе а доьгӀна, оцу хьадисо вайна гойту: ахь доьзал хьо дийна волуш, хьо жима волуш, хьо могуш волуш, уьш ахь кхиийча кхио ма-беззара, кхетош-кхиор бохуш долу хӀума, цу чу догӀуш дукха-дукха хӀуманаш. Цхьаверг цунах тӀедухург, дуург, мерг бен дац моьттуш кхета. Делахь шариӀато вайна хаийтинарг хӀун ду? Кхетош-кхиор бохург хӀун ду? Цуьнгахь дуккха некъаш хилар, и некъаш вай лело дезаш хилар гайтина вайна. И некъаш лелийча вай кӀелхьардовлу Далла гергахь. И некъаш лела а дина вай доьзалш, вайна уьш дика хилахь, вай дика доьзал тӀаьхьа битахь, уммат, дика уммат вай тӀаьхьа дитахь, вайна дуьне а, эхарт а стага юьхь кӀайчу хӀоттар ду иза, декъала хилар ду иза, воккхавер ду, ирс ду иза. Цундела: «ودلت النصوص من الكتاب والسنة على ما يفعله الولد من الأعمال الصالحة، فإن لوالديه مثل أجره». ШариӀато вайна могӀанаш далийна, хьан дикачу доьзалхочо еш йолуш йолу дика Ӏамал хьуна хир ю аьлла, цунна эша а ца еш, цо еш йолуш йолу Ӏамал цунна эша а ца еш хьуна хир ю аьлла, шариӀато могӀанаш гучудаьхна вайна. Вуьшта аьлча, АллахӀ Дала аяташ диссийна вайна, пайхамар хьадисаш даьхкина. «وأن ليس للإنسان إلا ما سعى», боху Дала Къуръан чохь. Дац адаман ша къахьегнарг бен, боху цо. Ша къахьегнарг бен дац адаман. ТӀаккха тахана къонахчо, зудчо къахьегна, хьегна долу къа ду и доьзал, жима болуш дуьйна къахьегна, царна тӀехь Ӏуьнал деш, уьш ларбеш, уьш кхетош, уьш кхиош. Цундела уггар хьалха Дала вайна оцу аятехь гойту, хӀора дена, хӀора нанна оцу доьзало деш йолуш йолу дика Ӏамал цунна хиг хилар гойту цо. Оцу тӀе а доьгӀна, лераме бусалба нах, тахана вай къамел кегийчу нахах ду вай. Кегий нах бохург хӀун ду? Вайл тӀехь, хӀокху дуьнен тӀехь вай дӀабаьхьна болуш болу некъ, Делах кхерар, элчан суннат тӀехь вазар, динехь доьзал кхиабар, и некъ цара дӀабахьа а безаш, вай цаьрга дӀабала а безаш, кегий нах кхиор, кхетош, цунах лаьцна къамел ду вай. Хьалха дӀабахана болуш болу пайхамарш, Делера салават-салам хуьлийла царна массарна, церан дог лозуш хилла, шайн тӀаьхье дийна йолуш йолу тӀаьхье юьсур яц те бохуш сатуьйсуш хилла цара. Деле доӀа деш хилла царна юккъехь дуккха а пайхамарш, царах цхьаъ ИбрахӀим ву шуна. «رب هب لي من الصالحين», аьлла доӀа деш хилла цо. АллахӀ Деле хьасталуш хилла и: «Я АллахӀ, дика тӀаьхье лохьа суна», олий, доьхуш хилла цо. Цундела, лераме бусалба нах, хьекъал долуш волчу стагана тӀаьхье хила лаар, доьзал кхоллабала лаар, иза цхьа агӀо ю, делахь, салихь, и дика хилар некъаш ду вайна хаа дезаш. И доьзал дика хилча бен вайна пайда бац дуьненахь а, эхартахь а, уьш дика хилча бен. Таханлера вай къамел уьш дика хилар бахьанаш дуьйцуш къамел ду вай. Уьш дика хилар бахьанаш мел лахара а 15 бахьана довза деза вайна. Тахана вай зуда яла еза кегийраш бу кху чохь. Ялийнарш а бу. Иштта кхин кхеташ болуш болу берриге а нах бу вай кху чохь, алхьамдулиллахӀ, вай дуьйцучух кхеташ. ХӀара массарна а пайдехь долуш долу къамел ду, воккхачунна, жимачунна, стагана, зудчунна, массарна а пайдехь долуш долу къамел ду хӀара. ХӀунда аьлча массо а шен доьзал хила лаьаш ву хьекъал долуш волу бусалба стаг. ХӀунда аьлча массо а шен доьзал дика хила лаьаш ву хьекъал долуш волу бусалба стаг, къематдийнахь шена пайда болу дела цуьнгахь. МогӀанаш шена гина дела, аяташ, пайхамар хьадисаш цу хьокъехь даьхкина долу, тахана вай дешна хила долу. Цундела уггар хьалха оцу 15-ннах цхьа бахьана вай хӀотто дезаш дерг, вай декхар ду иза, и бахьана хӀотто. Уггар хьалха дуӀа лиллахӀ. АллахӀе доӀа дан дезаш ду вай. أن يرزقه الذرية الصالحة. Нийса хила болу доьзал, дика хила болу доьзал ло аьлла Деле доӀа дан дезаш бу. Тахана зударий балоза берш, зударий балийна берш башхалла яц. Милла ша доӀа деш заман чохь дика хила волу доьзалхо ло аьлла Деле доӀа деш хила веш ву иза. ХӀунда ву аьлча, Къуръан чохь аяташ ду вайн дуккха даьхкина, церах цхьаъ, пайхамаршах цхьаъ доӀа динарг ву Закария. «هنالك دعا زكريا ربه», боху Дала. Закарияс доӀа дира шуна, боху, шен Деле. ХӀун аьлла дира цо? «قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة». Я АллахӀ, хьо дала шорта долуш ву-кх, хьайн гергара дика хила болу доьзал ло ахь суна, элира цо. «إنك سميع الدعاء». Хьо хезаш ву-кх доӀа деш, кхойкхуш волчун доӀа, кхайкхам хьо хезаш ву-кх, хӀай сан Дела, элира цо. Цо хӀун гойту аьлча, уггар хьалхара бахьана вай нисдан кегий долчу дуьйна, хьалххе дуьйна вай дан дезаш дерг и доӀа ду, дика тӀаьхье, дика доьзал хилийтахьа аьлла. ШолгӀаниг а, шолгӀа бахьана хӀун ду аьлча, вай тӀаьхье, вай кегий нах дика хилар, дика хиг хилар вай дан дезаш долу бахьана шолгӀаниг: «إذا رزق بالذرية فليكثر من دعاء الله لهم بالهداية والصلاح ولا يتكل على حسن تربيته وتأديبه لهم». Цхьаъ а ша шен бер кхетош кхиор тӀехь, уьш воспитать бар тӀехь, оцу воспитани царна шена беа кхачам хир бу моттахь бакъ дац иза. ТӀаккха и доьзал хьайна Дала белчи, уьш кхетош кхиош, уьш Ӏамо ма-беззара хьо Ӏама а беш хьавогӀуш валахь, АллахӀа ша къинхетам бина уьш нис ца бахь, уьш нислур болуш бац. Цундела АллахӀе доӀа деш хила везаш ву тахана доьзал шена Дала белла волуш волу стаг: «Я АллахӀ, бехьара сан доьзал нийсачу новкъа тӀехь, хьо реза волуш болу дика лайш бехьа царах», – бохуш, ша шена доӀа дечу хенахь, АллахӀ Деле даиман и шен доьзал боьхуш хила везаш ву. Шен доьзална гӀо къа доьхуш хила везаш вац да а, нана а. ХӀунда? ДӀабахана болуш болчу пайхамарша шайн доьзалш Деле боьхуш хилла шуна. Цундела церан доьзалша АллахӀа нисбеш хилла. Цул тӀаьхьа кхоалгӀа бахьана хӀун ду аьлча: أن يذهب بأبنائه إلى من يثق في صلاحهم واتباعهم للسنة وإجابة دعائهم ليدعو الله لهم بالبركة والهداية والصلاح. КхоалгӀа бахьана хӀун ду аьлча, вайна хьагуш долу суртехь вайна дика хеташ болуш болу нах вайна юккъехь, Делаца йолу юкъаметтиг шайн тойина болуш болу нах вайна юккъехь билггал хуьлу уьш. КӀайниг кӀай дуй хууш, Ӏаьржаниг Ӏаьржа дуй хууш, оцу нахе весеташ дар. Иштта сан доьзал бу хьуна, сан кхоъ я виъ доьзалхо ву хьуна, хӀай хьанех, доӀа делахьаний царна, уьш нисбаре сатуьйсуш ву хьуна со АллахӀе аьлла, цаьргара доӀа дан дехар, цаьргара дехар дар. ХӀунда аьлча Умму Саламата бохуш вайн нана хилла пайхамар хӀусамнана Умму Салама. Цуьнан хӀусамехь кхуьуш Хьасанул Басри бохуш волу воккха Ӏелам стаг волуш шен заман чохь кӀант хилла, жима кӀант хилла иза, ши шо кхачаза. Цуьнан гӀарбаш кӀант хилла иза. Цуьнан нана йоцчу заман чохь шен гӀуллакхе дӀасаша и нана цуьнан яхийтчи, цо хӀун деш хилла аьлча, асхьабашка весет деш хилла цо, хӀара кӀантана доӀа делушне олий. فكانوا يدعون له. Цхьана денахьа فأخرجته إلى عمر بن الخطاب. Ӏумар халифа волу хан ю иза. Ӏумара дӀакхалхале ши шо хьалха иштта дуьнен тӀе ваьлла ву Хьасанул Басри. Ӏумарна тӀевигар бах цо, хӀара кӀант гой хьуна аьлла. ХӀокхунна доӀа дехьа аьлла. ХӀунда аьлча Ӏумар Делаца йолуш йолу юкъаметтиг дика йолуш, Дела уггаре а ву бохуш волу авлияех цхьаъ ву. Цуьнгара доӀа дехна цо, цуьнгара доӀа лехна цо, тавассул дина цо доӀанца. فقال, Ӏумарс доӀа дина: اللهم فقهه في الدين وحببه إلى الناس. Я АллахӀ, Ӏилмангахь сов ваккхалахь и стаг, и кӀант. Я АллахӀ, нахана везаш кӀант хилийталахь аьлла. Цундела فحفظ القرآن وهو في العاشرة من عمره. Итт шо кхачале Къуръан, Делан калам дагахь Ӏамийна цо. Оццул жима волушшехь, нахана пайдехь волуш стаг хилла иза. Умматна, тахана цо дийцина долуш долу къамелаш, цуьнан хьекъале долуш долу хьехарш цунах пайда оьцуш лаьтташ бу бусулба нах. Цуьнан маьӀна хӀун ду? Дикачу стага доӀа дича, Дала доӀина жоп ло. Оцу Дела, цо дина долуш долу оцу доӀа бахьана долуш и доьзал нисбала герга ду. ДоьалгӀа бахьана, ومن أسباب صلاح الذرية صلاح الأبوين. И бохург хӀун ду? Да-нана шаъ нисдала хьажар, шен доьзал нисбала лаахь, шен доьзална дика болх хила лаахь, да-нана шаъ нисдала хьажа дезаш. Делах кхерар гучудаккха дезаш ду цо шегахь. ХӀунда аьлча Муса Хизар вуьйцучу заман чохь, Къуръан чохь, тарихехь, Хизарс цхьа пен дӀанисбе элира-кх Мусага. И хӀунда аьлла аьлча, цу бухахь цхьана шина кӀантана шина бона хазна ю, вуьшта аьлча дуьненан даьхний ду. ХӀунда аьлча цаьршинна да дуьнен тӀехь волчу хенахь чӀогӀа дикаш, да-нана чӀогӀа дика дара цаьршинна, аьлла-кх цо. Ткъа да-нана дика хилар бахьана долуш, и шиъ дӀадаьлчи, оцу доьзална пайда хила дӀахӀоьттина и да-нана. Цундела да-нана дика хилар шайгара гучудоккхуш хила дезаш ду, оцу шен доьзал галбала лууш вацахь иза. وكان أبوهما صالحا аьлла цо, Хизарс. Цуьнан да-нана чӀогӀа дика дара, цаьршинна да дика вара, цундела Дала латтош бу и бахам цаьршинна и шиъ воккха хиллалц. Кхуьнан воккха ма-хиллинехь, цаьршинна гучу а баьккхина, цаьрга дӀакхачор болуш бу и бахам. АллахӀа дуьне тодина церан, церан да-нана бахьана долуш, и да-нана Делах кхоьруш хилар бахьана долуш. ПхоьалгӀа бахьана хӀун ду аьлча, ومن أسباب صلاح الذرية بر الآباء. И да-нана шен да-нана далахь, оцу шен ден-ненан ша дика хилар гойтуш хила веза шен доьзална. Стаг веза, зуда а еза. Шен деца-ненаца йолуш йолу юкъаметтиг, цо ша шен доьзална масал хила дӀахӀотта веза иза. ХӀара ша гӀо а волуш, шен доьзал нийсачу новкъа тӀехь хила лаьаш хилча, нийса ма дац иза, хӀунда аьлча Дала Къуръан чохь: «Хьал жазаул ихьсан иллал ихьсан», – боху. Ахь дика болх бича, оцу диканна дуьхьал диканца бен бекхам хир болуш буй цхьанне? Бан ма бац. ТӀаккха хьо а дика хилча хьан деца-ненаца, хьан доьзал хьоьца дика ца хилча ца болу. Цундела и хьан доьзал дика хилар хьо хила лууш валахь, и дика хилийта бахьанех цхьа бахьана ду доккха. Шен доьзална ша шен ден-ненан ша дика хилар гайтар, гучудаккхар. ЙолхалгӀа бахьана: «Ва мин асбаби салахьи зуррия ихтияру завжа салихьа». ХӀара кегийчу нахана ду къаьсттина, ша зуда яло ара волучу хенахь, Делах кхоьруш йолуш йолу зуда лахар. Муьлх-муьлхха а зуда реза ца хилар. Делах кхоьруш йолуш йолу, ийман долуш йолу зуда лахар, тӀаьхьавалар, хӀунда шен доьзална хьехархо ю цо лохуш ерг. Цо карош ерг шен доьзал кхио царна хьехархо ю. ВорхӀалгӀа бахьана: «Ва мин асбаби салахьихим хьусну тарбиятихим ва таъдибихим». Ша доьзал хьалакхиочу хенахь, уьш кхио ма-беззара, церах дог лозуш, ша кхана догӀун долчу къематдийнахь ша жоьпийла вуй хууш, шен тӀаьхье бахьана долуш, оцу Ӏалашонца, оцу некъаца къахьоьгуш хила веш ву иза. Хьадис дагадаа деза цунна: «Куллукум раъ ва куллукум масъулун Ӏан раъийятихи». Шух хӀора Ӏу ву, шух хӀоранга хоттур ду шен Ӏуьналлех лаьцна. Шен доьзал Ӏу вуй хаа деза цунна ша. Шен доьзал галбаьлча, шен бахьана ду техьа аьлла, дог лозуш хила веш ву иза. Шен доьзал тобаьлча, воккхавеш хила веш ву иза, самукъа долуш хила веш ву иза. Цундела ша деш долу хӀума хьусн тарбия, доггах деш хила веш ву иза. И шен доьзал кхетош кхиорехь, ца ваьлча денна, Ӏедало я Югендамто заставить вина, хьожуш хила веш вац иза шен доьзале. Шен доьзалла дола дича, уьш кхио ма-беззара динехь хьалакхиийча, царна оьшуш долу хӀума ца оьшуьйтуш, массо а хӀуманга хьожуш, и лелара доггах хила деза цунна. Иза доьзал тобалара бахьанеха доккха бахьана ду. БархӀалгӀа, хьалхарчу хутбехь бархӀалгӀа бахьана хӀун ду аьлчи: «Ва мин асбаби салахьихим ал-къудвату салихьа». ХӀара тахана массарна а ду, баккхийчарна, кегийчарна, зударшна ду хӀара бахьана. Вай кегий нах тобалла лууш далахь, вай кегий наха тахана чу берза лууш далахь, маьждиг чу, Делан хӀусам чу къудва хила еза вайгахь. И боху хӀун ду къудва? Вай масал хила дӀахӀитта деза царна. Вайгара масал гайта деза вай. Вай рузбанехь гайта деза вай царна. Вай урок йо аьлча, урокехь Дела хьахош, Делан дин Ӏамош, урокехь гайта деза вай. Ламазехь гайта деза вай, диканехь, вонехь гайта деза вай царна. Иза къудва ю. Оцу къудвано, оцу масало асар дохь, мушрик, хьатта мушрик нахана бусулба дин тӀедале, цара олуш хиллакх: «Инна важадна абаана Ӏала умматин ва инна Ӏала асарихим мукътадун», – олуш хиллакх цара. Ва нах, хьадуьйла, ислам дин ма ду, шуьгахь дерг дин ма дац аьлча кхайкхам бича, цара дуьхьал луш долу жоп хӀун хилла? Тхайн дайша тхайн гайтинарг ду-кх оха дӀахьуш дерг, олуш хилла цара. Тхайн дайша тхайн гайтина долу масал ду, цу тӀера тхо галдойр дац, тхо царах тера дӀадоьлхуш ду, олуш хилла цара. ТӀаккха тахана вайх тарбала вай меттиг бита беза оцу кегийчарна. Вай а сонта хила ца деза. Вай ваьш сонта хӀуманаш а лелош, тахана вай доьзал нислур бу боху бакъ дац шуна. Къаьсттина зударшка ду вай кхайкхар. Шаьш шайн йоӀаршна, шайн доьзалшна къамелехь, къамел цӀандарца, хӀусамехь, иштта дас. Оцу тӀехь само еш вай ца хилчи, тӀаккха кхана Ӏуьйре доьзал галбаьлла дӀахӀиттичи, и бахьанаш ваьш лелош бо доцуш, кхана Ӏуьйре доьзал галбаьлла дӀахӀиттичи, тӀаккха: «Я лайтани», – бохуш, мохь бетта-кх вай хӀорамма: «Я лайтани, хилла велар со, тараббайту авлади, сайн доьзал кегий болуш дуьйна, ненан кийрахь уьш лаца баллале дуьйна, ислам динехь лело дезарг лелийна хилла велар-кх со», – бохуш, корта а лаций, охьахууш даьлча, тӀаккха тӀаьхьа хуьлу иза. Айюхал муслимун, усикум, Ӏибадаллахь, ва ияя аввалан, битакъваллахь таӀала фаттакъухь. Уггар хьалха сайга ду шуна ас деш долу васет. Лераме бусалба нах, тахана вай кегийрхой бахьана долуш, Делах кхера деза вай. Вешан хьакъ кхочушдан деза вай цкъа хьалха. Вешан хьакъ кхочушдина, тӀаккха церан кочадоха деза вай. Делахь цуьнан маьӀна дац тахана, вешан хьакъ бохуш, Ӏа чохь дац вай гӀуллакх. Вай гӀуллакх гена даьлла тахана. Массо а агӀора кегийчу наха вайна цхьацца эхь хетуьйтуш долуш долу хӀуманаш вайна хазуьйтуш, гучудохуш, и хӀуманаш вайна гучудуьйлуш долу дела бен, юкъадаьлла дац хӀара къамел. АллахӀ Деле доьху вай баккъала кегийнаш, баккхийнаш, зударий, йоӀарий, берриш а АллахӀ Дала Ша реза волчу новкъа тӀехь нисдойла вай. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Хьалераме бусалба нах, ومن أسباب صلاح الذرية. Вай кегийрхой, кегий чкъор дийна долуш, дика долуш, Делан гергара болуш, Делаца юкъаметтиг тояла лаьаш ма ду вай дерриге. Хьекъал долуш волу стаг ша верг ма ву, шен тӀаьхье дика хила лаьаш. Цундела тахана вай дуьйцуш долуш долу хӀара бахьанаш чӀогӀа коьрта бахьанаш ма ду. ХӀора вай хьахийна долчу бахьанийн шен бух бу шуна, шен могӀа бу шуна Къуръан чохь а, суннатехь а. ИссолгӀа бахьана дуьйцур ду вай, кегийчарна къаьсттина сема хила везаш бахьана ду хӀара. التسمية الله عند الجماع. Ша хӀусамнана ялийна, шен хӀусамненца ша цхьалха висинчу заман чохь, доьзал кхоллаваларе ша сатесначу заман чохь юкъаметтиг йоуьйтуш, АллахӀ Деле дан дезаш доӀа ду-кх и меттехь: اللهم جنبنا الشيطان وجنب الشيطان ما رزقتنا, аьлла, и доӀа дар, и доӀа Ӏамадар, и доӀа ца деш, юкъаметтиг ца яийтар. ХӀунда аьлча Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и доӀа дарца юкъаметтиг еача, доьзалхо кхоллахь, и доьзалхо АллахӀ ларвийр ву-кх иза шайтӀанах, зуламах бохуш хилча. Доккха бахьана ду и тахана, бахьана хӀотто дезаш долчу бахьанех бахьана ду и. ИтталгӀа бахьана: ومن أسباب صلاحهم تسمية المولود باسم الحسن. Хаза хила йолу цӀе кхоллар, цӀе тиллар оцу шен кӀант я йоӀ дуьнен тӀе ваьллачун, дуьнен тӀе ваьллачу доьзалхочун хаза хила йолу цӀе тиллар. Цу хьокъехь Ибнул Мусаййиб дуьйцу шен дех, عن أبيه أن أباه جاء إلى النبي, шен да веара боху Пайхамар волче. فقال: ما اسمك؟ Хьан цӀе хӀун ю? – элира цо. قال: حزن, бала ю, – элира цо, шен бала ю цӀе аьлла, я гӀайгӀа ю аьлла цӀе. قال: أنت سهل. Пайхамар элира: иза цӀе яц хьуна, хьан цӀе тахана дуьйна, أنت سهل. Хьо паргӀато, атто, самукъа, и ю хьан цӀе, аьлла хийцира цуьнан. Цо хӀун гойту аьлча, Пайхамарна хаза йоцуш йолуш йолу цӀе езаш ца хилла. Цундела шен доьзалхо дуьнен тӀе ма ваьллинехь хаза хила йолу цӀе харжар бахьана ду иза. ЦхьайтталгӀа бахьана: من أسباب صلاحهم إطعامهم الحلال, шен доьзална хьанал долу нафакъа далар, хьарам долчу нафакъах шен доьзал ларбар. Лачкъийна, Ӏоьттина, левина, пуьчча боьттина ризкъанаш шен доьзале ца даийтар, церан кийра ца дахийтар. Доккха бахьана ду иза. ХӀунда аьлча Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: يا كعب، إنه لا يدخل الجنة لحم نبت من سحت, аьлла. ХӀай КаӀб, аьлла цо, ялсамани чу дилха тӀехь долуш долу адам гӀур дац хьуна, хьарам долуш долчу хӀуманца шена тӀедиллина долуш долу дилха а эцна, хьарам некъаца лачкъийна, Ӏоьттина, левина, оцу кепара хьарам ризкъанца шен дилха диллина волуш волу стаг ялсамани чу гӀур вац хьуна аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала лардойла вай. Цундела оцу тӀе а доьгӀна, хьарам долчух шен доьзал ларбан хьажар. Бахьана ду иза, и доьзал нисбалар. ШийтталгӀа бахьана: ومن أسبابهم صلاحهم إخراج مهر المرأة من أطيب كسبه. Ша зуда ялочу хенахь уггаре ша къахьегна хьанал долуш долчу даьхнех цунна урдо далар. Урдо ша лучу хенахь хьанал долуш долчу даьхнех, хьегна долуш долчу къинах ша цунах урдо далар. ХӀунда аьлча Пайхамара аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: إن من يمن المرأة تيسير خطبتها وتيسير صداقها وتيسير رحمها. Баккъала зуда дика хилар билгалонех цхьа билгало ма ю, цуьнан урдо атта хилар, иштта цуьнца кховдийна долу захало некъ атта хилар, И зуда уггаре дика хилар билгалонех билгало ма ю, аьлла цо. Цул тӀаьхьа 13-гӀа бахьана, тахана вай кегий нах вай нисбаларе вай сатуьйсуш делахь, رضاع الصبي من المرأة الصالحة. Нагахь санна и доьзал ненан шура йоцуш дуьненна баьллачул тӀаьхьа, вакхо везаш и доьзалхо кхечо хьал тӀехӀоьттинехь, дика хилла йолу зуда лахара цунна. И вакхавойтуш йолу зуда, и вузавойтуш йолу зуда, тахана и Ӏадат-м вайн юккъера дӀадаьлла мелла, хӀунда аьлча дуьнен даьллачхьана берана юург а кху Ӏедало билгал а йина, масалан, дукха хьолахь шен нанас тӀехьа и доьзал бакхо безачу барамехь бакха а ца беш, шайна атталлин хьоле даьлла иза-м. Делахь, бахьанех цхьа бахьана ду иза. И бер жима долуш дуьйна Делах кхоьруш йолу зудчо иза дузош хилча, дика хила герга ду иза. 14-гӀа бахьана: ومن أسباب صلاحهم تجنيبهم قرناء السوء. И да-нана хьажар, шен кӀант хьанна улле хӀуттуш ву, шен йоӀ хьанна улле хӀуттуш ю. Церан доттагӀой муьлш бу хьажар, чӀогӀа коьрта ду иза. ХӀунда аьлча Пайхамара, عليه الصلاة والسلام, къонах шена уллехь волчун, цуьнан болу мах хир бу цуьнан, аьлла деана ду. Оцу тӀе а доьгӀна, цундела цунна улле хӀуттуш верг, цуьнан доттагӀалла цо лелош верг, цо чувалош верг, цо чуялош ерг, и дӀавоьдуш верг, и дӀайоьдуш ерг мила ву хьажар, цу тӀехь тидам баккхар, цу тӀе тидам бахийтар. 15-гӀа тӀаьххьара билгало я бахьана, лераме бусалба нах, вай доьзал, вай тӀаьхье дика хьалакхиа: حثهم على مجالسة أهل العلم والصلاح والزهد. Кегий нах даиманна Ӏилма долуш болчу наха цхьаьнакхетачу хенахь циге дӀабалабар. Цигахь цхьаьна вовшахкхетар. Хьовсал, тахана, масалан, дарш ю вай, бусалба нах вовшахкхеташ, шот денахь, кӀиран денахь, пӀераскан денахь, кхарий денахь. Ницкъ ма-кхоччу, шен доьзал мукъа хан елахь, оцу деношлахь цхьа хан билгалйина, Делан дин Ӏамош, АллахӀан шариӀат Ӏамош йолуш йолчу мажлисашка, мажлисашка хьабалабар уьш, цаьрга ладогӀийтар, иза бахьанех бахьана ду тахана доьзал нисбалар. ХӀунда аьлча Пайхамара, عليه الصلاة والسلام, فضل مجالس الذكر, Дела хьехоран мажлис еза хилар дуьйцучу меттехь, هم القوم لا يشقى بهم جليسهم аьлла церан хьокъехь. И нах муьлш бу аьлча, шайна улле охьахиънарг цкъа а дакъазвер воцуш нах бу уьш, Дела хьехош болу нах, дин Ӏамош болу нах, шайца цхьаьна охьахиънарг дакъазвер воцуш я дохковер воцуш. صالح بن أحمد بن حنبل رحمهم الله: كان أبي يبعث خلفي إذا جاء رجل زاهد أو رجل متقشف لأنظر إليه يحب أن أكون مثله. Имам Ахьмад муха хилла аьлча, ша волчу цхьа дика стаг веача, Ӏилма долуш волу стаг веача, шен доьзал хьабалабой, шена улле охьахийжош хилла цо. ХӀунда? Оцу стагега хьаьжна, цо дуьйцуш долу, олуш долу дош, цунах пайда хилийтархьама. Иштта, хӀай лераме бусалба нах, дӀабахана болуш болу дика нах, шайн доьзал нисбаларе сатуьйсуш, чӀогӀа корта лозуш, оцу балхана дог лозуш хилла шуна и нах. Тахана вайна уьш шаьш хиларе сатуьйсу-кх вай. Ма генара хӀума ду иза. Тахана вай бахьанаш хӀитто деза шуна. إنما هذه أسباب. Уьш бахьанаш ду уьш, قد يجعل الله فيه النفع والصلاح. АллахӀ Дала, и бахьанаш вай хӀиттадахь, тахана вай Ӏамийна долуш долу, Дала цунах бахьана даьккхина, и доьзал, и тӀаьхье вай нисъяла герга ю. فتؤتى أكلها بإذن ربها، وقد يجتهد الإنسان في اتخاذها ولا يفلح لإرادة الله وقدره، فيكون قد أدى الذي عليه. Делан къадарца бетарг нислур вац делахь, хӀетте а хӀора адамо и бахьанаш лелийча, шена тӀехь дерг кхочушдинчех хир ву-кх иза кхана догӀун долчу къематденахь. Шена тӀехь дерг кхочушдинчех хир ву и. Хьовсал, дӀавахана волуш волу Нухь, عليه السلام, اجتهد في هداية ولده, шен кӀант нисваларехь хӀинца тахана вай дийцина долуш долу и бахьанаш ца хӀиттош Ӏийна хир ма вац Нухь. ХӀетте а, فما استطاع إلى ذلك, ницкъ ца кхаьчна цунна, нис ца велла иза. فكان ابنه من المغرقين الهالكين, хӀаллакхиллачех, хи буха баханчех хилла Нухьан кӀант а. Амма хӀетте а шена тӀехь долу декхар кхочушдина цо, кхана догӀун долчу къематденахь шегара бехк ца баккхийта, шен хьакъ кхочушдина цо. АллахӀ диканиг, хьикмат хууш ву, цуьнан кӀант нис ца валар шен цхьа хьикмат хир ду. ХӀора адам, ахь и бахьанаш лелийча, нис ца далар шен цхьа хьикмат хир ду. АллахӀана дика хаьа иза. Делан къадар, Делан къайленех цхьа къайле ю. Цундела, лераме бусалба нах, тахана и хӀуманаш вай кхочуш ца дахь, вайга жоп хир долуш ду шуна. الصلاح من الله, адам нисдар, кегий чкъор нисдар, من الله, АллахӀехь ду шуна, иза АллахӀехь дита дезаш ду вай. والأدب من الآباء, тахана вай хӀитта дийцина долуш долу и бахьанаш хӀиттадар, иза дайшкахь, наношкахь, церан хьакъ ду шуна. И хаа деза вайна даиманна, цул тӀаьхьа тӀаьххьара вай кегийчу нахана хьехарца дерзор ду хӀара хутба. تنشئة الصبي على الصلاح وطاعة الله يصيره من السبعة الذين يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله. Тахана вай хӀокху чохь дуккха а кегий нах бу вай, иза кегийчу нахана дӀахоуьйту вай цхьа хӀума. Тахана вай дийцина долуш долу хӀокху хутбехь, хӀокху хьехарш, хӀокху бахьанашх цхьа бахьана даьлла, и кегий нах нисбелла дӀахӀиттахь, Далла деш долу Ӏибадат цара тӀе а лаьцна, Далла Ӏеса хиларх юха а бевлла, шайгахь йолуш йолу жималла, хӀетте а жималла, жима кегий боллушехь, жималла шайгахь йоллушехь, Далла Ӏеса хиларх юха а бевлла, Далла муьтӀахь хилар цара тӀелацахь, кхаъ бу царна. И хӀун кхаъ бу аьлча, кхана догӀун долчу къематденахь Делан ӀиндагӀ кӀел хир ву-кх и жима стаг. Делан ӀиндагӀ кӀел ду-кх иза, Делан Ӏаршан ӀиндагӀ кӀел хир ву иза. Оцу Делан Ӏаршан ӀиндагӀ кӀел латтар бохург кхана догӀун долчу къематденахь доккха дарж ду иза. Пайхамаран, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехь хьахийна ду иза. سبعة يظلهم الله في ظله. АллахӀ Дала ворхӀ стаг шен ӀиндагӀ кӀел сецор ву шуна къематденахь. Малх улле а балийна, оццул чӀогӀа и хало йолуш, оцу хьесапехь, оцу маьхьшар майданехь, يوم لا ظل إلا ظله, и доцург кхин ӀиндагӀ а доцуш де ду иза. Цу цигахь хьахийнарг мила ву оцу ворхӀаннах цхьаъ? شاب نشأ في عبادة ربه. Жима волуш дуьйна, шен Далла Ӏибадат а деш, шегара Ӏеса дерг а ца далийтуш, дӀавахана волуш волу жима стаг ву шуна аьлла цо иза. Ма боккха кхаъ бу и тахана, буй кегийчу нахана, ойла еш тахана, кегийчу нахана боккха кхаъ бу иза. Цундела къаьстина дехар ду вай кегийчаьрга, вай дехаш болу мохк. Къаьстина хала бу дена-нанна даиман тӀехь Ӏуьналла латто, даиман тӀаьхьадаьлла лела. Хала ду оцу дена а, нанна а. Иза хаа а хиъна, кегийчара тӀелаца дезара. Шайн дукъ, шайн хьакъ тӀелаца дезара, шайн дена-нанна халонаш ца еш, тӀаьхьабевлла ца лелуьйтуш, шайн дена-нанна муьтӀахь а хуьлуш, шен да-нана юьхьӀаьржа ца хӀиттош, шен къам юьхьӀаьржа ца хӀиттош, шех вониг а ца далийтуш, дикачунна тӀехь нисвала хьажа везара хӀора жиманиг, хӀора жима стаг, хӀора жима йоӀ. АллахӀ Деле доьху вай баккъала, вай хьал тодойла оцу АллахӀ Дала. АллахӀ Дала вай кегий нах Дала нисбойла. АллахӀ Дала вай йоӀарий нисбойла. АллахӀ Дала вай хӀусамнаной нисбойла. Вай йижарий, вай зударий, берриг вай наной берг АллахӀ Дала нисбойла. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان. اللهم انصر من نصر الدين، واخذل من خذل الدين. اللهم أيد الإسلام والمسلمين. اللهم أيد الإسلام والمسلمين. اللهم احقن دماء المسلمين في كل مكان. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وأقم الصلاة.